Mejuah-juah, jenda kuban ka lebe sada video, emkap si erjudul Kosakata Bahasa Karo si Ndekah, ras terjemahenna kari ku bahasa Indonesia. Lit kari piga-piga kuban. E maka ula kam lupa ikutindu terus channel enda. Ula ka kam lupa like, subscribe, ras bagikenndu ku teman-temanndu. Slide si pemena lebe, emkap tingkap. Tingkap enda seri nge artina ras jendela adi bas bahasa Indonesia. Adi sanga aku SD nge ngambar enda, nina nande ah, "Talangi sitik jendela te ena, nakku," nina. Jendela jenda bahasa Indonesia, adina seharusna min, adi menurutku enda ya, "Talangi sitik tingkap ta ena, nakku," bage min seharusna. Nah, enggo. Si peduaken, bas slide sada ndai, em labah. Labah enda pintu. Nah, jage tengkuluk, lit kang deba tangkuluk nina, e seri ka ras topi. Seterusna capah. Capah enda adina nina bapa, em piring si terbuat ibas kayu nari. Adina nai nina, sada piring e banci isina makananna untuk empat kalak. Oke. Adi gundari me enggo sekalak. E pe terbuat, enggo melala jenisna, arah kaca, lit kang deba arah kaleng, lit kang deba arah plastik. Si seterusna em ukat. Artina ku bahasa Indonesia em sendok. Adina nai ukat enda engkarihi nakan. Asa gundari pe kang, cuman sendok ninta gundari, lanai bo ukat ninta. Sebab ukat enda si kutahna terbuat ibas buluh nari. Jadi ia igunaken adina luam nakan bas pendaringan. E maka si ukat launa ndai gelah ula medadak ia bage. Jadi, artina ku bahasa Indonesia, sendok. Si peduaken emkap sige ntah pe gurepang. Adina kuta kami ah, gurepang nin kami. Ndurung gurepang, tah pe ndurung cibet bage. Jadi, lit cibetna, biasana lit kang ya gurepangna biasana, adina bas lau maler. Adina sige ntah pe gurepang, artina kepiting bas bahasa Indonesia. Nah, bage ya. Jabu, emkap rumah. Nah, selanjutna mantek ras landek, enda beda ia. Adina mantek ningen e, banci kang tuhu ia kataken landek bage. Banci kang kataken ia si mbentuk kuta, si mantek kuta. Nah, si membentuk kuta, si membentuk desa. Ence gia landek banci kang kataken menari, bas bahasa Indonesia. Bage ia. Erbarung, emkap menginap di suatu gubuk selama beberapa waktu. Enda tujuanna kuakap, tujuan utamana kal ya, si kutahna. Ia erbarung juma perbahan lit sinuan-sinuanna sangana rani. Nah, sedang panen. E maka ia erbarung juma bage si kutahna ya. Ence ge daliken, daliken e ingan redakan, jenda bahasa Indonesiana tempat memasak. Nah, bage ia. Slide si peteluken emkap sekin. Adina sekin ibas bahasa Karo, bahasa Indonesiana pisau. Oke, mungkin tah piga-piga kita si tading bas kuta sekin ninta denga, langa adina si enggo bas kota ia lanai bo sekin nina, pisau nina. Enggo, si seterusna rintak. Rintak enda bahasa Indonesiana tarik. Enggo. Seterusna suli, bahasa Indonesiana tunas. Enggo ersuli kentangndu ndai, ntah pe enggo ertunas kentangndu ndai. Jadi tunas enda enggo bahasa Indonesia. Oke, enggo. Erlanja seri ertina ras menggotong, enggo bahasa Indonesia. Seterusnya, remengkah ntah pe bujur. Bahasa Indonesianya enggo pasti terima kasih. Rasa berterima kasih. Adina kita misalnya bereken kalak hadiah, ngatakan bujur kita bage. Enggo remengkah kal siakap bage. Nah, meriah ukur seri nge. Enda me lebe kosakata si kutehna. Adina lit saran, tamakenndu bas komentar pagi gelah sitambahi ka, gelahna tah teman-temanta si nguda denga ia banci erlajar melalui video enda. Bujur.